Tuni-in ah a kigen nop thubulpi in nuntak tawntungna bulpi ahi Topa Jesu tungah ki-ap ni. Amah tawh nungta ni ci-in ah kizawn nuam hi hang. Hello, vekpi in ah nipha cihna thak in ah a muak nuam masa ing. Biak Pasian in minphatna pahtawinate a tansa banah tang tawntung lai ta hen ci-in ah Topa minphat masa hang. Topa in ah nisim khathaza tuni ciang dong hong lasak kik kik ahih manin ah Topa minphat masa hang. Tuni April kha ni 26, tuni i nisim khathaza ding a thulu in ah bang hiam cih leh nuntakna bulpi cih thulu ahi hi. I Lai Siangtho mun vekpi in ah simkhawm ni maw. Korin masa lian 15, neu 21 pan 22. Bang hang hiam cih leh mi khat hangin sihna a hong om mah bangin mi khat hang mahin misite zong hinkikna om hi. Bang hang hiam cih leh Adam tawh a kizop manin mi khempeuh si a, tua bang mahin Khrist tawh a kizom khempeuh zong kihingkiksak ding hi. I Lai Siangtho simna tungtawn biak Pasian mimal kim tanai ciat thak in thupha hong buaksuk ta hen. Amen. I thugenna i pai ma in ah hih page D S Piang Neu, YouTube, TikTok, Facebook ahi zongin ah like, follow and share hi in ah, nisim in ah tha la khawm ni ci-in ah hong zawn ing ei. Lungdam ei. In tuni in ah hih ah i kikup ding nuntakna bulpi cih thulu ahi hi. In i Lai Siangtho mun i et ciangin ah mi khat hangin ah leitungah sihna hong om hi ci-in ah i theihsa bangin ah leitung piancil in ah Adam in ah mawhna hong bawl kha a, Eva panin ah singgah ngei in mawhna hong kia uh in ah Adam in hong nek ciangin leitung mi Adam suan le khak khempeuh tawntung sihna a si a maimang ding hi ta hi. Ahi zongin ah leitung mite a kibawl ma pek in ah khempeuh a kibawl ma pek in ah hotkhiatna geelna Topa in ah a neihsa om ahih mah bangin tua neihsa bangin ah na hong sem a, Adam i mawhna hangin ama i suan le khakte sihna, tawntung sihna tuak kha ding hi mah ta se leh Adam nihna hi Topa Jesu hong pai in ama i hong kitatkhiatna, eite hong tatkhiatna, hong sihna, tuuno bangin hong kigawhna, singlamteh tungah hong kithahna, a luangkhia sisante a kigo lum ama i nuntakna in eite tua tawntung sihna panin ah suahtakna hong pia ahi hi. In lei, eite in ah hih Topa Jesu sihna tungtawn in ah hih tawntung samsiatna sihna panin ah a suaktate i hi hi. In bek tham in ah ei nuntakna ah i mawhnate zong Topa Jesu sihna hangin ah gualzo in ah tawntung nuntakna a ngahte i hi hi. I maingat nuntakna zong gentheihna hamsatna tuate om ding hi. Tuate nawkzo nadingin ah Topa Jesu i sihna in ah eite vangliatna hong pia hi. Leitung hun bei ciang dong in ah hih tawntung nuntakna le tawntung sihna in ah huamto ahihna i phawk ding kisam hi. Leitung a bei ciangin ah hih Topa nungzuite le Topa nial Satan nungzuite cih mi nam nih in hong kikhen ding hi. Amau i mihingte i gamtatna tawh kizui in ah ni tawp ni ciangin ah thukhenna om ding a, tawntung nuntakna ngah ding pawlkhat om ding a, tawntung suksiatna sihna a ngah ding mi pawlkhat om ding hi. Tua hun ciangin ah Topa Jesu a honpa gumpa in sang in ah ama i deihna bang nungtate tawntung nuntakna ngah ding uh ahi hi. In tua tawntung nuntakna ngah in ah Topa tawh a tawntungin mangkhawm ding uh hi. Ahi zongin ah tawntung nuntakna ngah lo mite in suksiatna hell meikuang tawh suksiatna ngah ding uh ahi hi. In hih suksiatna ah pen a tawntung in ah meikuang ding cih, a tawntung in ah meikuang ding cih hi lo in ah beimang ding a cihnopna hi zaw ahihnate i tel ding ahi hi. In pawlkhat in a tawntung in meikuang pen kuang tawntung ding hi ci, Lai Siangtho in bel eternally ci-in ah na gen in ah Manglai ah. In eternally cih ciangin ah a tawntung in ah hih meikuang tawntung hi lo in ah hih Lai Siangtho sung thu i et ciangin ah Sodom le Gomorrah a kisuksiat bang hi ding hi ci ahih manin ah Sodom le Gomorrah pen tu dong meikuang tawntung hi lo in ah tu in ah bei siang in ah ama i omna kithei nawn lo hi. In tua mah bangin ni tawp ni ciang zong misi, mi siangtho lote pen tawntung siatna, tawntung suksiatna, beimanna tawh tuak ding cihna hi zaw a, meikuang tawntung ding cihna hi lo zaw cih zong i phawk ding ahi hi. Tuni-in ah a kigen nop thubulpi in nuntak tawntungna bulpi ahi Topa Jesu tungah ki-ap ni. Amah tawh nungta ni ci-in ah kizawn nuam hi hang a, i nuntak tawntungna i ngah theihna dingin i nuntakna nisimin ki-update in ah, kalthak suan in ah, Topa tawh nungta ni ci-in a kizawn nuam hi hang. Mimal kim biak Pasian in a thak in thupha hong buaksuk ta hen. Amen.